We welcome you. In Jesus' wonderful name I pray. Amen. Amen. Open your Bibles to the book of Revelation, chapter 1. Sipwe chiechi fengen non an Kot kapas non book of Revelation ika puken Pwarata. Mi wor fan eu nga afanafan non book of Revelation. Iwe at the end of the sermon, mi wor emon noun Kot chon angang a pworeto rei iwe a era, "You challenge me to look into the book of Revelation." Iwe a apasa, pun ua rong nge book of Revelation mi hard to understand. Ina pun use mochen upwe pwan anneani. Nge I want to encourage you. Ena kapas mi choufetan. Nge kosapw anneani kapasen Revelation ika puken Pwarata pun mi weires om kopwe weweiti. Ena ititin kapas e feito seni Setan. And I will tell you why. Because the book of Revelation, e reveal ngenikich usun an Setan nus, usun an Jesus win. Amen? Iwe ina pwata mi pwerefetan, maken ngeni aramas, maken ngeni souneng, kosapw anneani book of Revelation pwe kese tongeni weweiti. Of course, he doesn't want us to read about an nus ren ach Samon Jesus Christ. Ika met? So that's why I encourage you, ika en emon mi pwan pot ika fen moni ena maken an ewe enemy, poputa ne anneani kapasen Revelation, Pwarata, nge tungorei Ngun mi Fel epwe emwenuk, pun ina ena greatest teacher, epwe tongeni pwan reveal-ini ngonuk ika emweni ngonuk wewen met ka anneani. Pwe Paipen a apasa, ion a kutta Kot ren unusen nenukan, iwe i epwe pwan pwisin kuna Kot. Amen? Revelation chapter 1, verse 3. Non fosun Merika, era, "Blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy. And blessed are those who hear and who keep what is written in it. For the time is near." Amen? Ese era, kosapw anneani puken Revelation pwe mi weires om kopwe weweiti. Ika met? Nge era, blessed, feioch a tori emon mi anneani ei puk, puken Pwarata. So you see, it's the devil's lie that whispers in the ear of Christians, "Do not read the book of Revelation, 'cause it's hard for you to understand." But blessed, a feioch emon mi anneani ei puk, ra pwan feioch chokkewe mi rongorong ngeni ekkei kapasen Pwarata o anneasochis ngeni minne a mak non. Wow. So I can just read it out to you. Oua receive feioch. Ika met? Sipwe fokkun kinisou ngeni Kot ren an umoumoch ngenikich. Open your Bible to Revelation chapter 20. Revelation chapter 20, sipwe poputa ne anneani ena verse 1, iwe sa read all the way ngeni verse 10. Pwata sipwe anneani verse 1 all the way ngeni verse 10? Pwe Revelation chapter 1, verse 3, era, ra feioch chon ausening ngeni met a mak non ei puk. Ika met? So that's why I'm going to read Pwarata chapter 20, verses 1 all the way ngeni verse 10. Nge me mwen sipwe anneani chapter 20, I just want to recap ekis chok what happened non chapter 19. Pwe sipwe pwan ekis weweiti met a fis non nepoputan chapter 20. So, nesoponon chapter 19 non book of Revelation, Jesus Christ a niwin sefan won wan ewe oris mi pwechepwech. Iwe a aresini ewe man mocho me ewe soufos chofona. Man mocho non fosun Merika, the beast. Christ ach Samon a came back on his white horse. Iwe a oturanong the beast and the false prophet non ewe ekkei ese much, ian ewe oruen mano epwe nonnom ie. Amen? So that's what happened in verse 19, ika chapter 19. Iwe, sipwe ne anneani chapter 20. Chapter 20, verse 1. Era, mwirin ua kuna emon chon nang a feitiw seni nang, nge a amwochu nepoun efoch kien ewe pwang mi anonnon, pwan efoch senimecha mi fokkun chou. Verse 2, iwe a turufi ewe dragon, ewe serepenitin nom, iei ewe tefin, ika Setan, a foti pwe epwe fofo non ukukun ewe ngerou ier. Iwe ewe chon nang a oturanong i non ewe pwang mi anonnon, a nokeno o pwaueni pwe esap chiwen tongeni tufichin otupu chon ekkewe mu tori ewe engerou ier epwe sopono. Amen? So, picture this. God sent emon noun angel. Non ewe chapter 19, nesopwonon, Jises a oturanong ewe the beast, ewe man mocho, me ewe soufos chofona, a false prophet. A oturanong non ewe ekkei ese much. Iwe chapter 20, poputa chok, Kot a ureni noun angel epwe pwan etik arrestini Setan. Non ukukun fite ier, engerou ier, 1000 years, epwe arrest Setan non ei nenien arrest. Pwang mi anonnon, non fosun Merika ika era bottomless pit. Iwe, ekis chok mwo picture-ini ena picture. Kot nonnom non nenian mi tekia, mi manaman, mi pochokun. Nge emon chok angel e kuno. Nge epwe angei Setan, iwe oturanong ngeni pwang ese wor epin. Are epwe arrest non ukukun engerou ier. Esap God himself, pwe emon chok angel. Me ikei sia kuna ukukun pochokunen ach ei Kot. Ua kan kuna picture online, nupwen re kan fori sasing, re kan draw usun an Setan me Jises repwe arm wrestle. Ua kan kuna ena picture, ua, something wrong about this picture. Pwe ena picture usun nge mi pwarata nge, usun ita nge Setan mi fen pwan arapakan ngeni an Jises pochokun me manaman. Nge in these verses sia readini, nge emon chok angel e arrestini Setan, oturanong non ewe pwang ese wor epin. So Jises, Semach Kot non manaman me power, all the way up there. Setan, emon chok created being, ena fan pechen ach Samon Jises. Amen? Weina pun met ach osukosuk non fonufan, chechemeni, nge even though Setan mi otupukich pwe sipwe turunong non sokkun sossot, nge chechemeni nge ach Samon a pochokun, a manaman, a umoumoch, nap seni an Setan pochokun me manaman. Amen, a? Okay. Non na verse 2, a aiti ngenikich ruanu iten Setan kana. Dragon, serepenitin nom, tefin, me Setan. Usap pwan wato meinisin wewen ir me ruanu. Ua chok wato ei me neir. Ena kapas Setan is a Hebrew word, meaning, wewen ei kapas Setan, adversary, ika om enemy. Ladies, brothers and sisters, Setan ach enemy. Iteiten ran mi pwarano pwarato kutta ion epwe oromanoi. Esap kouno an epwe fori angangen otuputup tori an en me ngang sipwe tupuno. Ina pun chechemeni wewen iten Setan ei. Before he was Satan, he was who? Lucifer, emon angel fen pwan. Nge wewen an a iteni Setan, iwe iei wewen itan ei. Eu Hebrew meaning enemy. An Kot enemy pwan ach enemy. The devil is not our friend. Verse 3 era, iwe ewe chon nang a oturanongi non ewe pwang mi anonnon, a nokkenoi o pwauni, pwe esap chiwen tongeni tufichin otupu chon ekkewe muu tori ewe engerou ier epwe sopwono. Mwirin ei, ewe dragon epwe fakkun musuno non ekis chok fansoun mochomoch. Pay attention to that word there. Afterward, he must be released for a little while. That sentence is very important. Era epwe release for a little while. Non ekkoch translation non fosun Merika, pwan non nouch ei fosun Chuuk, era mwirin ewe dragon. Ese era mwirin ewe snake, mwirin Setan, nge era dragon. Just imagine. When he started out non ewe Old Testament, puken Genesis, e fosun i ewe snake. And then non puken Revelation, ese chiwen ewe snake, nge ese chiwen ewe watten unukun dragon. Wewen nge an angangen otuputup non fansoun arapaton ach Samon Jises Kraist, epwene pwan fakkun nununo. Nge chon nonnom non Kraist Jises, sipwe ikiotek me tungorei Kot epwe fang ngenikich ewe tufichin enefina nefinen met mi feito seni Setan, met mi feito seni ach Samon, met mi feito seni futuk, me met mi feito seni emwenien ewe Ngun mi Fel. Non fosun Merika, just one word, discernment. Ena mettoch discernment non ekkei fansoun sia fakkun need. Pun I saw one video, emon e fori ei video, AI-made video. Ekkei aramas ra wesewesen look real, nge fake. Fake ekkei aramas, computer e fori. Emon me fori ena video a pwe tongeni come about. Nge ekkei aramas re uta won stage, emon preacher, iwe a afanafan nge era, sise need ach sipwe aier pwe sia fen good, ese pwan wor hell. Nge sipwe anneani ekkei scripture, mi wor hell. Nge ina pwata mi auchea non ekkei fansoun sipwe ikiotek me tungorei Kot epwe fang ngenikich ena niffangen tufichin nefinen met mi feito seni futuk, met mi feito seni Kot, met mi feito seni ewe enemy, met mi feito seni pwisin netipach. Amen. Praise the Lord. Mwirin, verse 4, mwirin ua kuna ekkoch nenien mwattun king, nge ekkewe chokkewe mi mot won ra angei ewe pochokun pwe repwe tongeni ani kapung. Ua pwan kuna ngunun chokkewe mi ninnino pokiten ar auranga feini ewe ennet Jises a pwarata me an Kot kapas. Ir chokkewe resap fen ngeni ewe manmacho ika ununun we, resap pwan angei esisinnen ewe manmacho won chamwer ika won poun. Ra manausefan o eti Jises ne nemenem non ukukun 1000 ier. Wow, praise the Lord. Verse 5, nge ekkewe nusun mi mano resap manausefan tori ekkewe 1000 ier repwe wesino. Iei ewe aewin manausefan. A feioch, a feioch o pin io a eti ewe aewin manausefan. Ewe oruen mano esap wor an nemenem won, nge repwe noun Kot me noun Kraist souasor. Repwe pwan eti Kraist ne nemenem non ukukun 1000 ier. Wow, mwareiti Kot, eh? So at this time, Setan epwe ares non ukukun 1000 ier. Iwe meinisin ekkewe ir mi mano. According ngeni ekkei scripture, ekkewe ir mi fen pwan mano during this time, rese angei ewe mark on their heads ika on their hand, ar repwe worship-ini ewe beast ika asamonu ewe false prophet, rese give in, re mi endure until the end. Ir mi mano, nge right away, mwirin chok an Kraist niwinsefan, era ir mi pwan manausefan. Iwe ra eti Kraist ne nemenem non ukukun 1000 years me won ei fonufan. Imagine that, eh? 1000 years. Ka nom ren Kraist won ei fonufan non nenian mi ning without the devil. Pwe mi ares non nenien, ares for ukukun 1000 ier. No more temptation. No more temptation seni Setan. Esap chuen wor om osukosuken an Setan epwe osukosukok, otupukuno, pwe sia nonnom ren Kraist ukukun 1000 ier. Nge non 1000 ier, Setan esap chuen otupukich. Omusano tirou, senior pastor, ren met upwe apasa, pwe tonong non ekis genealogy. Ere manauen Sister Tina we, iwe, e encourage-ini, era, Frankie, you should look into the genealogy in the Bible. Iwe at that time, I think fen ina atun ua kan anneani genealogy, ua kan wesewesen bored ren nangatatamana, semanapen io, inanapen io, sia nangatatamana ekkewe genealogy, family tree. Iwe ua kan wesewesen fen oput ren nangatatamana. Iwe, an ewe ureni ena, use kon pwan look into it. Fast forward, ua poputa ne give my time ne anneani puken Old Testament. Iwe, ua poputa ne weweiti pwan auchean pwata e mak genealogy non Bible. I was like, wow. Nge kan pwan chemeto an Sister Tina we encourage ngeniei, me use apwonueta tori years later. Mwareiti Kot. Iei sia nom non ei year 2025. Ei calendar si nounou, e count seni an Kraist ewe nom won ei fonufan me an manausefan, tori ach sia nonnom non ei year 2025. E count seni an Jises ewe chuen nonnom ikei. Wewen, 2025 years. E count seni an Kraist ewe nonnom ikei. Ei calendar si nounou ikenai. So even though ekkei atheist rese nukunuk non Kraist, ir mi follow ei calendar si nounou, e count seni an Kraist ewe nonnom won ei fonufan. Wewen, from Adam ngeni Abraham, you have approximately, met, 2,000 years. From Abraham to ach Samon Jesus Christ, you also have approximately about 2,000 years nefiner. Iwe from Christ ngeni ach ei fansoun, you also have 2,025 years. Wewen, according to scriptures, non ach research-ini met ekkei, the fonufan a ukukun 6,000 some years right now. Yeah. Iwe, non Genesis, we have God working for 6 days, eu ran a asoso. Non puken Leviticus, we have 6 years repwe angang, and one whole year repwe pwan asoso. Ewe ground, ewe dirt mi angang non ukukun ewe wonu ier, epwe pwan asoso non ukukun eu ier tori ekkewe chon angang. And fast forward ngeni ekkei scripture. 6,000 years a pwan pass by. Iwe a set up perfectly ei 1,000 year sipwe nonnom ren ach Samon Jesus Christ non asoso. Amen? Omi follow? 6 days of work, 1 day of rest. 6 years of work, 1 year of rest. 6,000 years ei fonufan a angang. 1,000 years sipwe pwan asoso ren Christ Jesus. Meaning nge wareton ach Samon Jesus a arapoto. Bible a erenikich nge sisap sinei ewe hour, ewe time, ewe ran epwe niwinsefan, nge kich mi tongeni ach sipwe esinna esisinnen an epwe niwinsefan, usun chok ach kuna arapakan, arapakan epwe ne siwin season. Era ina usun ach sipwe tongeni pwan esinna nge arapoto niwinton ach Samon Jesus Christ. So, in these years we live non, ena 1,000 year of reign Christ epwe nemenem won ei fonufan, a wesewesen set up perfectly mwirin ei 6,000 years of the earth turning. Ika met? Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ena verse 7, iei met era. Iwe, wesin ekkewe 1,000 ier, Setan epwe musuno seni an fotek. Remember verse 3? Era mwirin ewe dragon epwe fakkun musuno non ekis chok fansoun mochomoch. Verse 7 a aiti ngenikich wesin ekkewe 1,000 ier. So for 1,000 years, epwe wesino, Setan epwe tou sefan seni nenien kanopus. Epwe feino pwe epwe otupu chon ekkewe mwu meinisin won fonufan, kouno. As soon as the devil musou me non nenien kanopus, right away pwan tonong non wisan chon otupu fonufan. As soon as he came out, a pwan nofo ngeni otupu aramas. Ina popun era iwe kisina, the devil is not our friend. Wesewesen, he's our enemy. Iteitan ran mi chok sou pwerefetan, asona otupu aramas, pun repwe rikiseni ewe calling Kot a ngenir ika ewe manau mi murinno. Amen? Setan epwe ochufengenir meinisin pwe repwe maun, iteiter meinisin ra usun iteiter foun pien aroset. Wow. Wewen nge non ei fansoun Setan a keran chok tou me non nenien ar kanopus, otupu aramas meinisin won fonufan, iwe, era, ena army are numberless as the sand along the seashore. That's a lot of people ir mi tupuno ren an Setan angangen otuputup. That's a lot of people, according ngeni the picture we received non ekkei scripture. Iwe ina popun a men wesewesen auchea ena kapas discernment, tufichin nefinen met mi feito seni Kot me met mi feito seni ewe Setan, met mi feito seni futuk me met mi feito seni Ngun mi Fel. A men wesewesen auchea sipwe iotek ne tungorei Kot epwe wor rech ena discernment. Pwe ena discernment a pwan tongeni feito seni Ngun mi Fel. Iwe sipwe iotek and pray, Lord, help me. Pwe upwe tongeni tufichin nefinen met mi feito seni futuk meinisin, met sia anneani mi up seni futuk era nesoponon mano. Nge met mi feito seni angangen Ngun mi Fel meinisin nesoponon manau me feioch. Amen? Chapter, verse 9. Ra choufetan won fonu o rongeno nenien ewe mwichen chon pin me ewe teninim Kot a echeni. Nge ekkei a feitiw me nang o kenirino. Wow. Amen? And as I saw them as they went up on the broad plain of the earth and surrounded God's place, and the beloved city, the fire from heaven came down and attacking armies and consumed them. Wow. Iwe ekkana aramas meinisin re tupuno fiti Setan, ar repwe attackini holy city, Kot a tinatiw ewe ekkei seni nang, iwe wesewesen kenirino meinisin. Verse 10. Mwirin ewe tefin mi otupur a koturunong non ewe naopun ekkei me mi brimstone, ia ewe manmacho me ewe soufos chofona ra fen koturuno ie. Iwe repwe kuna riaffou ran me nepwin tori feinfeino chok. Wow. Okay, the reason why I recap a little bit of chapter 19, the beast and the false prophet ra koturunong non ewe ekkei before Satan himself, non ewe verse 10, Setan a pwan koturunong fiti ewe manmacho me ewe soufos chofona. You see how the devil is a copycat? Yeah. Because in the kingdom of God, you have the Father, the Son, and the Holy Spirit. In the kingdom of darkness, you have Satan, the beast, and the soufos chofona, the false prophet. The devil is not an originator. Ese wor met mi forata pwe original. Pun i chok pwan emon created being usun en me ngang. Kapini chok ewe kingdom of God. Met ewe kingdom of God a fori, the devil mi pwan fori. Try to mimic, iwe asona aramas ar repwe fiti. So we have the Holy Trinity, and we have the unholy Trinity. Wait, but if you have doubts about the doctrine of the Trinity, you should not. Ika met? Ika mi wor om ekis tipemwaramwar ren a doctrine of the Trinity, you should not. Pwe mettoch meinisin Setan a fori e kapini ewe kingdom of God. For example, 2 Corinthians chapter 11, verse 14. Satan disguises himself as an angel of light. Jesus is the light of the world. John 8:12. Amen? Satan disguises himself as the angel of light, kapini Jesus. John 8:12, Jesus is the light of the world. Jesus is the King of Kings. Revelation 19:16. Satan, king over all the children of pride. Job 41:34. Pwan kapini chok ach Samon Jesus. Jesus is the Prince of Peace. Isaiah 9:6. Satan, prince of the power of the air. Ephesians 2:2. Jesus is the Lion of Judah. Revelation 5:5. The devil is a roaring lion seeking someone to devour. Mettoch meinisin ach Samon Jesus mi fori me iteni, Satan epwe mochen epwe pwan kapini. Pwe i emon, esap emon originator. He can only copy and mimic met ewe kingdom of God mi fori. Ese wor an pochokun ika pochokun epwe nap seni ach Samon. Amen? Mwareiti Kot. Iwe, iei popun, upwe pwan niwinsefani, a men auchea epwe wor rech discernment. O tufichin ene fina met mi feito seni Kot me met mi feito seni devil. Pwe mettoch meinisin Kot mi fori, Setan mi pwan fori, nge chok ekis asakkorai. Nge nupwen Ngun mi Fel epwe fang ngenikich ena tufichin discernment, iwe sia tongeni esinna, a Setan angangen otuputup, poutano, nge komochunuk won met Kraist a ngenikich. Amen. Mwareiti Kot. Iwe, ena verse 11, all the way ngeni ena verse 15, ewe kapungun soponon. Use anneani pwe sipwe mwet ngeni chapter 21, verse 8. Ena kapungun soponon a no ngeni meinisin chon nukunuk me chon rese nukunuk, repwe ne angei ar nesi non kapung. Chon komochunuk non ar nukunuk non met Kraist mi fori won ewe irapenges, only through his sacrificial death ach tipis a musuno, chon komochunuk won met Kraist a fori fan asengesich, nge esap pwisin ach angang, pwe ach angang ese tongeni save-inikich, iwe ir repwe fiti Kraist nenemenem ika nonnom tori feinfeino. Amen. Mwareiti Kot. Chapter 21, verse 8. A aiti ngenikich ekkan sokkun manau. Ekkan sokkun aramas ir mi manaueni esap ekkan sokkun manau, rese tongeni ar repwe tonong non ewe muun Kot. Nge meinisin chon aier seni ekkan sokkun manau, nge komochunuk won Kraist, ar tipis mi musuno, ir repwe muni ewe muun Kot. Non fosun Merika, era, but cowards, unbelievers, the corrupt, murderers, the immoral, those who practice witchcraft, idol worshippers, and all liars, their fate is in the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. Amen. Mwareiti Kot. Iwe, ina epwe fisu ika wanu ekkana kapas. Ekkana cowards, nupwen ua look into wewechun, according ngeni met ekkei scripture mi era non chapter 21, verse 8. Iwe a pwan pwisin fen cheki manauei. The cowards, those who lack faith and courage in the face of persecution or trials. In biblical context, the cowards are often associated with failure to stand in one's faith. Jesus a warn against denying him before others. Matthew 10:33. Amen. Sukino Bible, Matthew 10:33. Met a apasa? Popun sipwe spend time won ei, pun ekkei, ir ekkei rese tongeni ar repwe enter ewe kingdom of God. Matthew 10:33, e ura, nge io a amam ngang mwen mesen aramas, pwan ngang upwe pwan amami mwen mesen Semei non nang. Iwe, ena kapas cowards, nennengenochu, iwe, pwe ena a come first. Esap fen unbelievers are fen akkom non na list, nge fen cowards. Ekkan ir mi lack ar repwe pwarata ar nukunuk non Kraist, ir mi fen saw seni ewe porausen manau. Amen. Ikkena ir ekkana cowards, ir mi nuokus ar repwe pwarano nge ir mi nukunuk non Jises Kraist. Iwe nupwen sipwe amam ach nukunuk non Jises Kraist, era Matthew 10:33, era io a amam ngang mwen mesen aramas, pwan ngang upwe pwan amami mwen mesen Semei non nang. Iwe nupwen ua pwan look into it more, I was blessed, and at the same time, fear of the Lord mi pwan kuriei. Oupwe era pwata? Where as I look into it, ua read, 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 ua, wow, this is really encouraging, and the fear of the Lord mi fen pwan kuriei. Pwe cowards, ekkan ir mi fen pwan tongeni, for example, ngang ua chok kan use pwi kan. Pwe ngang use siner, rete songeni ika use ekkoch. For example, ika ngang ua fori och mettoch mi tipis, emon noun Kot chon angang, ururun esap chiwen fofori. Whatever the tipis, siki ngeni ekkoch fefin nge ngang ua fen pupunu. Brother Friendly, pwi non Kraist, a sinei met ngang ua fori. Iwe ngang ua men pwan apasa ngeni Brother Frankie, ua men apasa met mi fori. Iwe a nuku ngang usap puku. Iwe a chok pwan ekis wor turutik non ei ekis fansoun. Ina a chok pwan ekis ino a pwan uta sefan. Nge as emon noun Kot chon angang, ika ke fori ena, en emon coward. Emon coward ese tufichin epwe stand up for the basic truth of faith and Christianity. Iwe ika emon pwi non Kraist, emon fefin non Kraist, e fori och mettoch, nge kich chon tapweno mwirin Kraist, ika fen kich ekkei sia kefin pwe sipwe fori ekkoch sokkun wis, non ach sipwe emweni noun Kot aramas. Nge we don't match that standard, ita ururun sipwe fori wisach. Amen? Pun ika sise fori wisach, sia cowards according ngeni ena scripture. Nge sipwe fori non met? Non tong. Sisap fori non namanam tekia. Sisap fori non, pwakaira, eh, fakkun ina ukukum. Sipwe fen esita. No, you go to that person. You go to that sister and you say, "Pwipwi, ngang ua men tongok. Met ei ka fori ese pung. Kese mochen ekiek sefan, ekieki met ena ke fori, aier seni, su seni, niwinto ren ach Samon Jises Kraist." Iwe nupwen sipwe fori ena out of love, you're not a coward. You're a loving brother and sister, en mi ekieki, en mi tongei pwium me fefinom non Kraist. Amen. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Oruan sokkun aramas resap tongeni enter, iwe ina unbelievers. Chon rese nukunuk. Hebrew chapter 3 verse 12. Era, "Take care, brothers, lest there be in any of you an evil, unbelieving heart, leading you to fall away from the living God. Take care, brothers, lest there be in any of you an evil, unbelieving heart, leading you to fall away from the living God." Emon unbeliever, ekkan re mi rongorong me rongorong usun an Kraist umoumoch, usun an mano won ewe irapenges, nge usun nge ka chok rong, iwe pwan tou me epek. Kese wesewesen nuku. Pwan ekkana, nampa 2, resap tongeni enter the kingdom of God. Nupwen ai anneani scripture, I thought epwe fen unbelievers akkom, iwe a tapoto. Maybe coward epwe fen nampa 2 ika nampa 5 ika. Nge e fen nampa 1. And I was like, "Wow, that's kind of interesting." Unbelieving e fen number 2. Mi chok mecheres nampa 2, eh. Bible era, without faith, it is impossible to please God. Iwe unbelievers meinisin, chon rongorong ei porausen manau mi rese nukunuk, iwe pwan nenier non ewe ekkei esemuch fiti ewe unholy trinity, the devil, the false prophet, me ewe manmocho. Nampa 3, the corrupt. Non ei translation era the corrupt or the abominable. Non fosun Chuuk iwe chok a nounou ena kapas nimengau. Chon nimengau meinisin resap pwan tongeni enter ewe kingdom of God. Leviticus 18:22 era, "Do not practice homosexuality, having sex with another man as with a woman. It is a detestable sin." Ikenai iwe a mumuta ei sokkun tipis non fonufan. Mwan me mwan ra tongeni pupunu fengen, fefin me fefin ra tongeni ar repwe pupunu fengen. Nge according ngeni ei scripture, ena mettoch ew tipis. Ina popun, if you have anyone in your family mi wor ena sokkun lifestyle, warn them about the fiery hell of the lake of fire. Yeah. Warn them. If you love them, tell them about the truth. Ika pwe rese etiwa, iwe, that's sad. But it is on us, ach sipwe aporausa ngenir, warn ngenir usun ei ekkei esemuch. Pwe chon nimengau, chon corrupt, chon fori ekkei angangen homosexuality me corruption meinisin nenier non ewe ekkei esemuch. Amen. Nampa fitu mwirin corrupt? Murderers. Chon ninni manau meinisin. Matthew chapter 5 verse 21 ngeni 22 a aiti ngenikich nge ena mettoch, ni manau, iwe pwan ew tipis. Nge I have good news. Ika emon mi involve non ei sokkun accident won an, nge ka cause-ini emon epwe sopwono ika mano, it's not your fault. Nge ika ir mi wesewesen pwan ninni manau, ni ena aramas, ren om manau, ni manauen minen nom won mi namaiki, I have good news for you. The blood of Jesus mi pwan tongeni omusano om tipis. Ena mo ukukun tipis. Amen. 1, 2, 3, 4, 5. Nampa 5. Ekkewe sexual immorality. Chon nisou. Warning ngeni ami ekkana oua nonnom fengen, nge ousamo angei efeiochun ami oupwe nonnom fengen me ren Kot. Ei tipis mi Kot ese pwapwaiti. Ngenikich, ika ngenikemi ekkana youth, ei mettoch, if you're not married, kese tongeni om kopwe fori. Uti ngeni om kopwe pupunu, feioch seni Kot, iwe kopwap tongeni nom ngeni punuom na. Pun chon pwan fori ena angang pwan nenier non ewe ekkei esemuch. Chon Chuuk ikenai ra chok tungor, iwe ra nonnom fengen. Both side ra agree pwe repwene angei ar, repwene pupunu fengen, a tongeni nonnom fengen. Nge according ngeni kapasen Kot, ei tipis Kot ese pwapwaiti. Chon practice-ini ena lifestyle pwan nenier non ena lake of fire. Ina popun I encourage-unuk, emon nan, ika en mi nonnom ren chiechiom na, nge ousamo angei ami efeiochun pupunu, ikenai kapasen Kot, umoumochun Kot a tor, ka weweiti, ka sinei. Make it right with the Lord. Amen. Nge en nan kosamo pupunu, nge en mi ekiekin mochen pupunu, mi wor om girlfriend, mi wor om boyfriend, chechemeni. Nge om kon ngeni chiechiom na, ousamo efeioch, pwan ei tipis Kot ese fokkun pwapwaiti. Iwe ina popun, aier seni met ena, and make it right with the Lord. Amen. Nampa 6, sorcerers, chon angangen rong. Wow, et wa. Chon angangen rong. Individuals who practice witchcraft or engage in occult activities seeking power apart from God. Ekkei chon fori angangen rong, they are seeking power, manaman mi feito seni the kingdom of darkness, nge ese feito seni the kingdom of light. Ua kan rong poraus, mei wor angangen rong mi och, mei wor angangen rong mi ngau. Ekkan mi och iwe ekkan me kan protect-ini kich pwe sisap pwan feiengau. No. Meinisin angangen rong meinisin, Kot ese pwapwaiti. Nge pwata nge mena i fori we feito seni plant. Nge ena plant, Kot pwan me pwan fori. Meinisin angangen rong, Kot ese pwapwaiti. But you are seeking power, e feito seni darkness, ese feito seni Kot. Ina pun ika en emon mi chiwen pwan or reom ekkana ekiek, ena kapas mi mwan, mi wor rong mi och, mi wor rong mi ngau. I tell you the truth. Meinisin, all, angangen rong meinisin, Kot ese pwapwaiti. Ina pun ika mi wor rong, ka tongeni kapisi. Got it? I know it sounds funny, but it's serious. Pwe meinisin chon practice-ini ena mettoch nenier non ewe lake of fire. Ina pun nampa 5, chon angangen rong meinisin, sipwe pwan aier seni ena tipis, kun ngeni Kot. Nge ika ke ura nge pwe ma ei mettoch a protect-iniei for so long. Let me tell you a story. Mi wor ei famini, ai iotek wor, ir meinisin, ekkana inenap me semenap wesesen angangoch non angangen rong. Nge at the same time, fen pwan ir meinisin won ar famini, seni semenap me inenap, etiwan nour me noun nour, ir mi wor rer sokkun samau, ese pwan sokkun disease, skin disease mi wor rer. Iwe ra retin no ngeni doctor, doctor ra examine, o, iwe, ese sinei what's going on with you. Rese tongeni awewe pwe mi spiritual, esap physical. Iwe nupwen emon neir chok a kuna ewe saram, a heal ren umoumochun Kot me manamanen Kot, ewe skin disease wesesen morono. Iwe nupwen a niwin to non imwer ewe, ekkewe inenap ra kuna, inenap me semenap ra kuna, iwe ra fakkun pwan mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot. Nge ir mi chok komochuno pisekir kewe pwe ar ekiek nge epwe protect them from other angangen rong. Nge nupwen sia tori ewe household, iwe sia nuketo saramen Kraist non ewe famini, aua poputa ne iotek won ewe semenap. Ewe semenap, this is how he describe. Era, iwe ia mwetetiw ikeia ewe metek. Aua pwan angata won, non iten Jises, iwe ia mwetetiw ikeia ewe metek. Iwe ia mwetetiw kan ia, mi chok mwetefetan. Iwe aua kapas eis ngeni, met mi wor pisekum ke mi wesen ani epinukunuk? Ewe ikenai a pwarata, ewer, mi wor ekkana mettoch. Ewe, ai kiro meinisin kewe mettoch, wanong non ei plastic, foti, wareiti non ewe snow, gasoline-ini, burn it. Iotek won, wesesen mwareiti Kot. Kinisou ngeni Kot, wesesen chikar ewe mwan. Iwe, episi wokot. Meinisin, seni semenap, inenap, noun me noun nour, ra poputa ne ekketo fan, poutano ekkewe pisek. Mwareiti Kot, a? Iwe, fast forward few years. Iwe ua pwan etiw Hilo, angei chok fen pwan rong ei story, wesesen fen pwan aroikis, okunu mokurei. Pun ekkana famini ra aier seni ena mettoch. Nge nupwen ra rongorong nge mi wor ekkewe aramas ra wareiti ewe neni, iwe chon Chuuk ra fetan, fetan ngenir pwe repwe tungor ar repwe anisir non ekkana sokkun angangen rong. Imagine that, eh? In the church, re to fan, nge iei wor ekkoch chon tungor angangen rong inside ewe church. That's crossing the line. Coming to the church to tungor ekkana sokkun angang, that's namanam tekia. And also, I can say, rese know better. Ika met, a? Nge ina pun kich ekkei, I said this yesterday non ewe encouragement ngeni ekkoch chon etto fiti ewe kukunou non ewe park. Iwe era, evil is powerless when the saved are brave. Evil is powerless when the saved, ekkana up ren ewe Ngunun Kot, repwe fokkun pochokun of the gospel of Jesus Christ. Amen. Mwareiti Kot. Iwe a pwan wes angangen rong. Idolatry, chon angang ngeni anumwan, iei ewe afanafan last Sunday. Mwareiti Kot ren ewe afanafan last Sunday. Sap kon pwan spend too much time won, pun a fen wes ewe afanafan won neni. Idolatry, ika angang ngeni anumwan, is the worship of false gods, the elevation of anything above God. Nupwen sipwe wata och mettoch epwe nap seni Kot, for example, om time. God is a jealous God. He wants your affection. He wants your time. Om kopwe spend ngeni. Nge when we spend too much time won och mettoch, nge sia fen kukkunu ach iotek ngeni Kot. For example, ai watch time won nei ei phone mi fen tori 5 hours, nge ai prayer life ina epwe chok fen 5 minutes. That's wrong. Ika met? Mwareiti Kot. Ina sipwe, mei chon Israel ewe repwe pwan angangau tiparoch, fen ngeni Kot, fen ngeni anumwan, fen ngeni Kot, fen ngeni anumwan. Ngang use pwan ikkena usi. Nge non ach chok atekia och mettoch, ach katon och mettoch, ach spend time won och mettoch nap seni Kot, usun chok nge sia pwan chiechi ngeni ekkana chon Israel ne fen ngeni anumwan. Iwe ina popun, chechemeni nge pwan eu iten Kot kewe, ngang emon Kot mi nukumong ika, I am a jealous God. I'm jealous for you. I want your time. I want your affection. I want you to worship me. Nap seni noum na phone, noum na TV, pisekum kana, en mi kon nien aucheani seni. Amen. Praise the Lord. Saingo, all liars, chon chofona meinisin, ir repwe pwan nom non ewe lake of fire. Nupwen ai nengeni ena all liars, iwe ua pwan kuna nge esap chok ren ach kapas mwaken, nge pwan om fen pwan atokkona ei kapas annim. En mi sinei nge, for example, atokkona, let me see. O, ei maruo ese ngaw pwe ma forien Kot ena plant. Ngang mi tongeni pwan un pwe ma forien Kot. Atokkona met mi pung ngeni met mi mwan. Ika met? O iwe ua, all liars. Ewer, ngang ua pupunu. Nge nupwen kopwe pwan sike seni punuwom, ka pwan tik non na, all liars. Meinisin chon chofona. Proverbs 6:16 ngeni 19 mi listinati chommong sokkun mettoch Kot ese pwapwaiti, God hates, and lying tongue is one of them. Proverbs 6:16 ngeni 19. Meinisin chon fori ekkanan list nenier non ewe ekkei esemuch. But I have good news for you. I have good news for you and for myself. Ena good news, iwe Kraist a etto epwe mano fan iten tipis meinisin, including ekkanan list, kich mi anneanaro. Sipwe nuku non Kraist, aier seni ekkan mettoch, o tapweno mwirin Jises, iwe chan mi pupuno epwe nimetuk seni meinisin ekkan sokkun tipis, iwe neniom kopwe nonnom ren Kraist tori feinfeino chok, feinfeino chok. Amen. Praise the Lord. Ena the second death, it refer to eternal separation from God. Tori feinfeino chok ka separate seni Kot non na final judgment, non na ekkei esemuch. Repentance doesn't feel like it's a gift until it is taken away from us. Amen? Chommong ra kan era, "Oh, you just need to believe. You don't need to repent." That's not what the scripture says. Repentance doesn't feel like it's a gift until repentance epwe taken away from you. Iwe sia keran mochen sipwe repent nge a too late. Iwe ina popun, even though ekkana list sipwe anararo meinisin, aier seni, o nuku Kraist, iwe chan Kraist a nimetuk. Transferinuk seni darkness, wanong en non ewe kingdom of God. That's how powerful the blood of Jesus can do. Amen? Believers are called to live in holiness and avoid these behaviors. Through the Holy Spirit, we can do this. Amen? The precious blood of Jesus can wash all things, all sins away from us. This is the good news. Christ came to deliver us from these sins. Would you let him do that today? Amen? Iwe, ei kapasen Kot ngeni kich ikenai. Nupwen Kraist epwe niwin sefan, epwe nemenem for 1000 years won fonufan. Ina ewe aewin manausefan. Feioch chon fiti ewe aewin manausefan. Iwe nupwen Setan epwe tou seni an nenien kanapus, epwe try to otupu meinisin aramas meinisin. Iwe ra etto pwe repwe maun ngeni Kot me noun kewe aramas meinisin non ewe holy city, but fire will come down from heaven and destroy ir meinisin. Setan epwe koturong non ewe lake of fire, fiti ewe beast me ewe false prophet. Nge meinisin chon aier seni ar tipis o nuku non Kraist, repwe tonong non ewe muun nang tori feinfeino chok.